Under 16 semifinal nano qualify ta küyo. Shüzho tetseo Musa Tuni nü sürü tetobe. Kha küzho lü, chepha tümüza küsü, Vethozo Lohe Phek area Vetha. Kha tüküna ulü referee sasü kha küsü, chepha kümüre küsü, Pothito Tetseo Chozuba area, Mede. Kha küsü ulü, chepha tümüza küsü, Vethozo Lohe Phek area, Mede.